Tangzo gui nyap changkha me nara, mi pho mon ang alap gui he. Ana chayo me, nganao KBC longwo chamtong phao, committee kyo mung yanga, ji ora, long tong che bora, a kyo ngai ne. Ana ne a, mo ge, shik lam re, mo bi no ra, mo ge shik me a, pe nam ra a kyo re, mo no i ga lo, song ge nganao chara salo re, gu ge ga la. Chara salo re a, nyo to myan kyo a, do ga ta re ngai ra. Ana, chara do we, ting ya nganao, mo lo che ngai ra. Alo chara do ong re a nganao, kaki kaki to, bo i, kaki kaki te myo ne i, ga ra jo nganao te, kham lo wu ga la. Alo chara do ong re a, kyo biu, yap khong ngo me chara do a, ma bo ma ke ngai ra. Chara do gui di lo biu a, no mung yang a, gao ma zong, ma go tong, ma go lap, ma thang thang myang li, a ru mung ra. A mung yang chara do a, gong nyuk khong ngo me re bo ra. A mung gong nyuk ta khe me, gong nyuk jam, do a, ke zo ra. A long a ana chara do e, ting ya nganao alap a, ba kyo ga na wa. A long che mo ge shik me a, song ge tong che a, o, ga ru ngai ra, o, a me, thak ang, bo ra, ana che jo nganao, thak ang ga ta ru ngai ra. A long, o me, ma mi re nge kyo no ra, biu me, do bo ra, do a, biu me, ke a kyak ra, gong nyuk do a, ke zo ra, ta lang dam nge kyo no ra, biu me, do bo ra, do a, biu me, ke a kyak ra, gong nyuk do a, ke zo ra, ta lang dam nge kyo no ra, biu me, do bo ra, do a, biu me, ke a kyak ra, gong nyuk do a, ke zo ra. A long, chara do me, biu me, do bo ra, ga ra jo nganao, yu mo, mo zong lo ga lang. Nge kyo no ra, biu me, do bo ra. Ta lang dam nge ne, biu me, do bo ra. Ana, cha do me nganao, do ga re jo, yu ga lang. Do, nge khu no ra, do, o, o. Ta lang dam nge khu no ra, do, o, o. Ta lang dam nge khu no ra, do, o, o. A long ana, bo zo ge, chara re jo, chong nge khu ga lang. Do, o, o. Ta lang dam chong nge khu ga lang. Do, o, o. A long ana nganao ta ga za dam nge ga lang. Do, o, o. Ta lang dam nge ga lang. Do, o, o. Ke a long, che shai kyo me, nganao, tong che re, khai nge khu ga lang. Do, o, o, o. Do, do. Ta lang dam nge ga lang. Do, o, o, o. Do, do. Ta lang dam nge kyo no ra. Do, o, o, o. Do, do. A long ana, o me a tong kyo dam nge kyo no ra. Do, do, o, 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 do. Ke a long ana, nganao mo zo ga za, yam sang yo yam sang dam nge zong wu ga lang. Ke ana mo zo ge bei nge zong wa lo, nganao ta ga za mung yanga cha jo dap chong nge ga lang. Do, o, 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 do, do. Ana nganao ta ga za mung yanga, o me tong kyo dam nge do lo ga lang. Do, do, o, o, do. Along ana chado nganao ba chane re a, thagang garu bo long a, thoe jo nganao she lo re ngai ra. Amung yang a thagang mabo, thagang za pe thoe mabo yong agang za ga long a, o, a kyo garu ngai ra. Amung yang a, o, thoe mabo long a, da o, do, thoe bo long a, da o, do me thoe ke long a, do ga mung yang a, thoe jo she lo re ngai ra. Ada chebe, fang da tala re da bo bing nu ra. Ra garu nganao da ja ja ta lo long ra garu a ke cha ra. Ana ngo ta na ra me long ra garu a ke yo, a kyak ra. O ra, bo lo wa ra garu ru ra, nganao long tong che me ke yo, a kyak ra, fang da tala ngai ra. Amung yang a chara ra garu jo nganao a lap bap chung nge wu galang, ra. Talang dam nge kyo ne, ra. Kai along ana nganao taga za chara ra jo fang da jo nge wu galang, ra. Kai along o me tong do ra jo wu galang. Ana chara o me tong do re jo mo zo ge za yam sang ao kho me yam sang so ge nge galang. Kai along ana chara re jo mo zo ge yam sang ao kho me yam sang bing nge wa ga long a nganao taga dam che jo nge zong wu galang. Do, o, i. Talang dam nge galang. Do, o, i. O me. Do, o, ra. Do, o, ra. Kai along ana che jo mo zo ge za thoe thok mung yang a dam nge wu galang. Kai along ana thoe thok mung mo zo ge bing nge wa ya nganao taga khai mung yang a dam nge wu galang. Do, o, i. Do, o, ra. Ana nganao mo zong shik me dam lo hu mung yang a dam zong galang. Mo zong shik me song e a so da re hu galang. Chara a so da me karu ga i ga long. A yen me tong che do ra, a khok me tong che cham re lang khum mu nge a garu ngai ra. Along a song e chado lang khum khu do re ngai. A yen me a o a gi thagang e ga long a o garu e do ra, a khok me o garu re lo lang khum do ru ngai. Along a a ru ra re jo nganao lo lang khum khu galang. Ana nganao chara re jo bing wa ga long a thong talam dam a so shik kyo nganao dam do gu galang. A so shik me nganao chado kyang do bik ra kyang gum khok me tong che re tong ze ngai karu ga i ga re chado lo tong yang tong yang nge a. Nganao lo tong yang yang tong ze ngai ra. Along a chado song e talam tong khu do re a o ga re jo a gi kyo tong khu do ra o ga. Amung yang a thong talam a o ga re jo a nge kyo o ga tong do ra. Amung yang a thong talam a do, da, o, thagang, do ga mung yang a tong do ra. A ra re jo nganao wu mung yang a a e do sho chat a khok me dam chon tong pyang ke galang. Nganao a re bing zong wa ga long ana a so sam kyo dam ye wu galang. A so sam me o me tong che cham re gain tong mung nge a ga. O me tong che bik do ra re jo gain mung yang a nganao kyang gum khok me dam tong ze. Along a o me tong che me chashai da ga bo ra chara da e mung tashai me o, o, a. Chajang jo nganao lo gain tong ze ngai. Along a da e o e gain long pe nang ngai. Amung da e a e gain long pe nang ngai re nganao chashai kyo lo nyang tong ke galang. Bing wa ga long ana nganao a so bik kyo dam ye galang. Chara a so bik me tong che re gain mung mao kyang tong me tong yang nge a. Ana chado a, da re bik do, o re bik do, thagang re bik do. A bik do ra sam lam re gain mung yang a tong ke galang. Along a ana nganao talang dam a so ngo kyo dam hu lo galang. A so ngo me salo mang re tong yang nge a ga, salo mang re tong yang nge a ga long a chara salo me pe nam salo nganao myo i, chara nganao myo ra salo re a ra mang jong che kyang gum khok me tong ke galang. Ana bo ra ru a chado bing wa kyo ngai ra, ala bam re ke cheju sowa o.